Tini ni khupor khe ar se, miya hor sarui ni 4tama wo brouh keha kma thanng mi, mmung khebu Joiba Reang hing ye phi ou, mpha mmung khebu Upendro Reang hing ye phi ou. Hing khe bini bosi khebu 27 bosor, bsa khrouh broi mpha, sikar khe thanngmo se nuhsouh phai ya thanng mi. Bung blung wo de chu tong ha, mane, murbih rao bai de chá khuih ha, bsa rao bai de chá khuih ha, himba tini chung sa naituhlaimo mai ya khou, result bihkhouh ya khou, nai pho ma nai tongnai rao pho. Bo khupor nai tongnai rao pho je gona nai kmai ongnai rao no sa contact khe, bo number ang link description wo number ri nai, abo number wo call khe je brouh pho uaingsouhmo khe gona nai kmai no sa number wo saing ye mobile bo mobile number rimo wo contact khe naima khe uaingsouhphi ou no chini brouh rao. Tini yo brouh kmamo wo naitun phailai naima brouh, chung tini yo asa ha brouh banglai phi ja ou. Tini yo brouh naitun naima brouh asa bang phi ja ou. Bo thanng nai hor wo brouh keha sikar khe thing, kma thanng thing, brouh naitun naima. Bsa jona phung ka ou, total wo 31 jona tui ka ou. Mailo soti le sung de na ha. Bre, ya, bre tang khe aro hachuh rao pho. Aro tui sapra tong le chung reing sama se ku, ku khe, kuli wati khe ku de khe. Da thando ja, thandu. 4ta 13 minute tang de ne. Tong no naimo khe ron jora wo da. Bo le pa, pa ha. Jang borok pho pa ha, jang pho pa ha. Bo ka bai jang lai thang si na. Bo ya pai bo ka ko. Bo no. Hello. Kopi. Oh. Ma, kamu di to. Rot, ane blong wasi, kolom phai ya, tau nai, thamo ya. Phai yang, thamo tu lai sina tu rang. Kamu tu kana. Abo no koi jang thami hino siya jang bo brang nuh si lung khau thami hamo no jang no phailai tongmo to sung khau. Abo gona nai ri thmo le bre bre hing sa khe to. Walung wo ursih khaoh ye manai tuhlai mi. Lo walo ursih khaoh lingkha ha le. He, malai si ya le bungso rao. Lingkha ha le, lingkha ha le. O, kasa bilai le. Jambu sala de, te, te. Hore, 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 jao, jao. Jang pali pusu khoro na. Ling hale. Ling ka hale. Na video camera ko tunda. Si, ta brouh nai tuh ni ma, si brouh nai tuh ni ma, si brouh. Da area ni. Blung le pai ha, ni tuh thing sro. Ati khat parak toma ni brouh klaro sob tele kri kha. Ta nai tuh mi. Miya hor, hor ni 5ta ni ching bung nouh wo chibikhouhmo. Hor 5ta ni chibikhouhmo sikar khe hing ye mpha songnai sa ou. 11ta jora le asuh khe brao baihkhlai bai nai tong ha miya hor ching no. Holang le tuh ye tini sadop. Nai tong le phi ar pho taoh pho mai ya khou. Jang thanng si ya, yapai pho sung pho. Mai ya tha mi. Kcham se tong ha le chámo. Ni sari chámo se khe bala.